Napmei, hapa Akashvani Kohima. Monilin 30, 2025 hat jamnap, hibak 8 kaba minit 35 ngoi ba majam mi, shanap ba jinai Phom kapchan shang jongbang ni ba. Sa jang thu, L Hiong homai tan han. Shongwai shong ni sa mak thu. Nagaland shokali homai, contract ka dekai nyu ba assistant professors hada librarians thu jom 147 regularize gai han pin po ba shu jong ka shan shi HPC am ga sha um shu an ni dat shinai lai duk ba tan hu dike. CTAN, NNQF homai, state shokali ami contract ka duk ba nyu bu thu lai han ga shan ba sha i dau lungai na lai ba, hada mong na shu ba i da na dau i protest gai ai tai ba ni ke. Haba majam mi, NSF ami yau, shong ba phase agitation jongbang dike. Hada Chief Minister Neiphiu Rio homai, jing shu nang lak thu ga, yung mai shi kai gai ai, hada shan shi no tai han thong dike. Lek ba sa jang thu. Nagaland shokali homai, High Powered Committee am ga contractual assistant professors hada librarians thu jom 147 regularize gai han hada shokali dau shu ga lanai shu lang an sha i dau ga mai tai ba ka shan shi sha u ma ye shi shu ai nyu ba ni dat hapta 8 ka bu hapta 4 lai shinai lai duk ba tan hu dike. Yo ba i Monilin 21 ni cabinet sha tai hibak ka High Powered Committee je dike hada jom ka hapta 8 mong a ka sha um shu an ni dat han ba ni ke. Shi jau, hadak ni Kohima lai, shu lang ba cabinet sha tai u ba hibak ka, ni dat sho ai lai duk han shingai shi, shan lang dai ba ni ke. Sha tai tam phai ka Minister for Parliamentary Affairs, KG Kenye, Chief Secretary J Alam, hada Deputy Chief Minister TR Zeliang homai, media am ga e ba lai, lai gang khung lau lau thu ye shi shu ai nyu ba ni dat ka khu ba hada mong na ong ba e da hapta 4 lai shinai lai duk ba ni ba shai e dike. Ba bai e ba lai, Monilin hapa ka bu jongbang ai hei ba sha ang hapta 1 lom dai dike hada committee am shingai shi, sha ang hapta 3 mun a wai nyu ba hapa yau tan hu dike. Babu Zeliang e ba lai, shokali ami ye shi mong duk ba kapchan ga, nyokai gen shingai shi ya, lai ka nyang ai nyu ba evidence na ka han i shai e dike. Ba bai e ba lai, Naga Students Federation, NSF, Combined Technical Association of Nagaland, CTAN, hada Nagaland NET Qualified Forum, NNQF am ga, jam ga thai ai sha tha tai ba majam mi, cabinet amai ju tai kapchan kau gang thum shu ai ya ka han mong lam ba tan hu dike. Na dau i Babu Zeliang homai, NSF, CTAN, hada NNQF am ga, haba sha i dau ka shan ba sha um mang shu tha shi ka, agitation tai han tam ba kapchan thu ba suspend gai duk han shingai shi khum ba tan hu dike. Naga Students Federation, NSF homai, Higher Education Department ka bu, Assistant Professors jom 147 regularize gai duk han nang ga, Cabinet homai ngal kam shu ba lai, shu lang i nyok ai lai lang an shingai shi, mani shong ba phase agitation gai ai jongbang dike. NSF hada libu federating units thu, Directorate of Higher Education jing shi lai protest gai dike. Haba demonstration hibak ka, lai gang hanang thu, hada mubu thu hanai Directorate Office mong ai, gong i le dai shu nung ke ba homai, police hada jumphung a ka na tha nung oi mani gam dike. Shi jau haba mupi jau, shu lang i shimai shu bok dike. Haba protest gai ba om phi lamai, NSF ami, na tau na lang i gang lam lam ba ka khu gai, Directorate jing shi lai, shinyak ai la jai le shi lung da o ka jak dike. Federation am shini, haba ma, anye gong ko shi, agitation gai e tai khan ok shi nyu ba, haba yau tan hu dike. Na dau i, CTAN, hada NNQF thu yau, State shokali homai contract ka duk ba nyu bu thu lai han ka shan ba shokal sha i dau ka khu gai hada haba post thu Nagaland Public Service Commission am ka advertisement gai han shingai shi shu an haba majam mi High Powered Committee dissolve gai duk han nang ka na dau i protest gai han jongbang dike. Chief Minister Neiphiu Rio homai mani Kohima District lai ba, Chiephobozou RD Block phang ka nyu ba, jing shu thu, 24 lai, yung supply shu an shingai shi, NLCPR project lagai ap dike. Ba bai e ba lai, haba project homai jing shu thu ka, tau lang ba hada shan shi na ok han yung lam ap ka han e dike. PHED gaba Minister Jacob Zhimomi machami, haba project lagai ap ba hipak ga Chief Minister homai, jingshu nanglak thei ga, haba dau lam thei mai si khai gai no te, hada mongshu ai sibai keng an singai si thong ba shu diki. Babai e blai, department homai haba project ap lang mau, khai gai han, hada haba gangpung lu si, san si no te han, na jingshu nanglak thei ga ko si nyi bai sai e diki. Haba machami, babai, gang yung yoi tu an, hada yung kuk thei ga chung an lang an chung nyi gai ba e diki. Hapai ga, mepu nyi homai, Tuophema jingshu lai tourism tai hi si tau shu ga san si, NESIDS project lagai ap diki. Akashvani Kohima gabu sachang thei na tau i som nyi ba. Haba sachang thei shu lang i lek hu ba nyu jima, X handles AIR News Alerts hada AIR Kohima lai mu ja lek okhan. Haba machami, sachang thei News on AIR app hada YouTube channel AIR News Kohima homai yau bang okhan. State sokali homai, jene ka muk film lungba, hada cinematic tourism anye nyai tei si an, hada gong ko huan singai si, Nagaland Film Policy 2024 no te ye jong pang han dan hu diki. Haba policy homai, local film industry chen ka nyu ba pu han hada thin tu sakai ngai ok ba machami, mo phi mu lam pha sa si ap ka han mong lam ba nyi ke. Haba mon na gai si jau, Naga ama nyu hi jong hada pu yam gang lam thei, national hada international la phan tha si ka, nyi ngan ba khong gai ba nyi ke. Haba policy homai, Nagaland a film lungba lam ga, mi ma tok phen chu si nyu han, film ga san ba ngati jau gap chan, hibak e si ya an hada film animation labs hada libu media lam ga nyu ai ga nan singai si training institutes te aphan ma khong gai ba nyi ke. Nagaland Pradesh Congress Committee, NPCC homai ka muk kam blai Samvidhan Bachao campaign ya ai dai ba ka san si India amai langkham yang ai tu an singai si nanglak thei ga thong diki. Haba ye AICC Nagaland gabu Secretary in Charge Christopher Tilak ba machami NPCC President hada Lok Sabha MP S Supongmeren Jamir hada state ai ba libu mepu thei homai mani Kohima lai press shatai u ba hibak ka tan hu diki. BJP sokali phang ga jinai langkham mang tekan khe ba ka san si Baba Tilak homai haba langkham gong si gabu yang ai tu an singai si Congress Party ami nanglak thei ga nyu ai gan ba machami mang dik nang khe ba khung thei ka khu a yong ba nyi bai shai i diki. Na do i Lok Sabha MP Jamir i blai NPCC homai haba sha i dau ka ne ba la phan ya an singai si, mu bu thei hada lak chong bu thei ka, lu mi sha thai uan tam ba tan hi diki. Nagaland Education Project, The Lighthouse NECTAR homai, mani Kohima lai, lai ki hi kun ka shan ba department hada State Council of Educational Research and Training phang ka, nyu ba departments thei lai, gang lam lam ba hada diki lung phi ka anye gong ko huan singai si nyi huk nyu tai gan dai ba kap chan ya diki. School Education ka bu Principal Director, Shashank Pratap Singh homai, e blai, haba kap chan na lai lam ki hi kon phi ka tai si hu ba, nyu bu thei ka training shu ba, nang lak thei han ya ba, hada gang lam lam ba phi ka long i la nai shu da dkai tai ba kap chan huk nyi bai shai e diki. Na do i, lai ki hi kon hada SCERT ka bu Commissioner and Secretary, Kevileno Angami homai, lai gang hanau thei ka hung shang ba lai lam ki kon nyu ai ga nan singai si departments thei huk ki huk a ga shan dai ba mai ba nyu wan hada ma khung mang kang huk tu da ho cham mong cham si dkai tai han thong ba shu diki. Indian Air Force homai, sham mang yam ba Indian bu hu thei la thei ka, lok hi hai lam ka shan ba Agniveer Vayu ka, shu han mong shu ai dai ba thei ba i, agnipathvayu.cdac.in lai shu ai online registration si yong len 11 tha si ka, gai lang han sha yan shu diki. Haba ka shan si, shong ba pung len 2005, hada shong ba lai ha len 2008 a ga bu ai pam ba gai han gong bong. Haba ma chami class 10 ok tuk ba thei la gai han gong bong sai tan hu diki. Haba recruitment rally ya, nyo nyi len 10 ga bu 18 ka New Delhi hada Bengaluru lai ya ka han tan hu diki. Shahyan thü anye lekha üpa thü i agnipathvayu.cdac.in lei sho ja lek okhan haba yau tan hidiki. Shahchang da dok shi ka shung i shah muk thü cham nyok ai tan hini ba. Nagaland shokali homai contract ka tü kai nyu ba assistant professors hada librarians thü chom 147 regularize gayan phin pho ba shu chong ka shan shi HPC am ka sha um shu an nyi tat shinai lei dikpa tan hidiki. CTAN, NNQF homai state shokali ami contract ka dikpa nyu ba thü lei han ka shan ba sha i dau lingai na lei ba hada mong na shu ba i da na do i protest gai ai dai ba niki. Haba ma chami NSF ami yau shong ba phase agitation chong bang diki. Hada do ba lei Chief Minister Neiphiu Rio homai jingshu nanglak thü ka yung mai shi kai gai ai hada shan shi nau dai an thong diki. Akashvani Kohima kabu shanap ba shahchang thü haba do ba gai ni ba, na do i kushu lok.